Ya, pertama, mejuah-juah man banta kerina, jemaat GBKP, bage pe pecinta GBKP khususna. Jadi, sendah ndai kami ku Ngabang enda situhuna dalam rangka pelantiken pengurus Mamre si pemena i bas perminggun enda, bage pe pengurus Moria si pemena. Hanya tentulah simanfaatken kesempatan e guna banci ka pe ngenehen bangunen enda. Enda ketua panitia, enda ketua perminggunta. Artina kekelengenta enda me si ngarak-ngarak pembangunan gereja si enggo isampati Tuhan arah tan kerina jemaat GBKP, bage pe si pecinta GBKP. Jadi mbarenda enggo sibahan satu hati untuk GBKP Ngabang Sungai Asam, seh bulan Desember tahun 2021 enda bagenda me pergerakenna. Alu pertoton maka kari, ya ntah bulan dua, bulan telu si reh tahun 2022, enggo min banci siundang ka kari moderamen. Pertotonta, gelah banci ras ka kita notoken makana tuhu-tuhu perminggun enda pe pas bosu Tuhan, reh teremna lalap pulung, terpuji gelar Tuhan. Enda sebagai ketua pembangunan, enggo latih kal ngerjakenca, bage pe ketua perpulungen enda. Maka kuakap sibegiken lebe kai nina ketua panitia pembangunan, sebab pergerakanna pasti ia lebih hapal karena si bagi kuakap. Sidegehken ya. Ya, bujur. Ya, jadi kami bas atas nama ketua pembangunan pe, ya, endam si kita silaksanaken waktu satu hati, endam enggo pisik bangunan. Jadi harapan kami, ya, mindo penampat man kita warga kalak Karo, khususna GBKP, isampatindu kami, ya, gelah banci untuk tahun berikutna, tahun 2022 enda, banci kita ernatal i rumah pertoton enda. Amin, amin. Jadi harapan kami bas ketua panitia, ya, sehat-sehat kita kerina, sibereken penampatta guna membangun GBKP i Kabupaten Landak enda. Ya, bujur. Bujur, bage pe ras ketua perminggun enda. Ia pe enggo. Oh, gelah sibegiken kai nina ka, sebab ia me si metehsa piga jemaat jenda. Bage pe uga kira-kira, ya, untuk masa depan lah. Banci sidegehken, ya. Ya, si pemena tentu mejuah-juah man kita kerina kalak Karo, belang-belang doni enda, i ja pe kita ringan. Si pemena lebe erkiteken perminggun Ngabang enda, i bas tanggal 11 rebih, kami enggo ngelakoken perayaan Natal, janah erdalin alu mehuli, janah nina ndai ketua runggun pe maka ndai enggo ka ilantik ketua, pengurus Mamre ras Moria, maka meriah ukurta, ertina perminggun Ngabang enda enggo banci erdalin alu mehuli, amin pe langa gelarna nterem kal kita kalak Karo si erminggu ku je. Tapi perlu pebetehken kami maka warga kalak Karo si lit i bas Kabupaten Landak enda, i bas perpulungen merga si lima lit enda tercatat kurang lebih 45 keluarga. Jadi kita berharap maka GBKP si menjadi moto, ertina melestariken budaya ras peradaten kita Karo, maka amin pe i perantaun bagenda, tentu budaya ras peradatenta banci arah GBKP enda nari tetap lestari min i belang-belang doni enda. E maka kami i bas gelar pengurus Perminggun Ngabang mindo man kita kerina kalak Karo, la ipilihi kami erkiniteken i ja pe kam, tapi tek kami, kam kalak Karo pasti cinta kalak Karo. Maka mengharap kami, erkiteken idahndu nge pembangunen gereja enda, ertina banci kami kataken kami enda berkisar 70 persen denga. Walau pe lit denga nge situhuna dana pembangunen, tapi arah hitung-hitungen kami, enda pasti langa mencukupi dung alu mehuli kari gerejanta enda. Alu bage, berharap kami maka kerina kita kalak Karo, terlebih bas kam, pengurus gereja GBKP, moderamen si ringan i bas Kabanjahe, rikut pe bage klasis si ringan i Jakarta, klasis Jakarta Kalimantan, enda berharap denga enda kami lalap, gelahna banci min sibereken partisipasita, sibereken pusuhta, guna banci min sibahan i belang-belang taneh Borneo enda teridah kalak Karo, bagi ning kami rusur, bas kami peseh kerna kata Dibata pe, rusur nge enda ipeseh kami maka kalak Karo pe labo kaleng-kaleng, kalak Karo, kalak Karo si megegeh, si punya perhitungen, ertina siidah, maka Liang Melas nari pe reh nge ku istana Babarimo, enda pe ertina banci menjadi satu kekuatan man banta, bahwa kita Karo tetap banci berbuat yang terbaik guna melestariken budaya ras peradatenta, rikut pe ras kiniteken i bas kita, maka banci kalak Karo enda menjadi contoh teladan i bas kuga kalak si enggo erkiniteken ngikuti ajaran Kristus Yesus. Endam kuakap sitik i bas kami nari sebagai ketua perminggun i bas Ngabang enda, sekali nari kataken kami, ola kam lupa, ertina enda lit nge itama kami nomor rekening si banci berdonasi kami teruh enda, enda kari banci nendu, kirimlah lalap donasindu. So enda labo man kami, tapi enda man Dibata nge. Ah, jadi ola kita mbiar-mbiar, berkat Tuhan pasti berlimpah. Amin. Siapa yang memberi, maka dia pasti tetap lebih lagi diberkati Tuhan. Bagendam sitik kata bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur.